Dam zel hiam? Pasian thupha. Tu Pasian hehpihna tawh tu ka suk tawntung zong nuam takin Topa nong kem a, international a silbawlnate ah hong gualzawhpih ahih manin lungdam mahmah hang. A diakdiakin tuni-a kong gen nop, kong thum nop thu pen tu-in a beisa kal khat kal nih sung kizom thei lo, a hang pen omna kikhel ahih man khat hi-in ah, hih a za a ngai, YouTube pan a en Zomite, leitung mun tuamtuam a om Zomite khempeuh tungah hong thum nuam hi ing. Lungdam mahmah hi ung, no tua na na et uh Zomite mun khat a om khawm bang a, i kihawlkhawm thei a, Pasian thu i kupkhop thei, lungdam mahmah ung. Omna kikhel manin ah ka deih bangun a nipi zong in kigen thei lo. Tu-in hih kong genkhiatna mun pen Bowling Green, Kentucky State hi a, kei a dingin ka khatveina mun biakinn sung pan hi-in ah, hih lai-ah a om Zomite khempeuh zong, Kentucky a om Zomite khempeuh tawh i biakpiakna pia khawm thei ahih manin nuam mahmah hang, Pasian thupha hi ci-in ngaihsun ing. Tu tunga pen kong pulak nop khat, Sunday ni, i Kawlgam lam Sunday ni nitak zan nai 1, Monday ni zingsang lam nai 1 in ah, ka nu in hong nusia in, amau lam Monday ni in ah hong vuisan uh hi. In, i nuntakna bel tom mahmah hi. In, ahi hang ka nu pen kum 89, kum 90 gual hong nuntakpih ahih manin ka nu tan nungta leng kei, mi hampha hi ning ci-in angtang ing, lungdam lel ing. Tua leh Zomi a za ngai mi khempeuh tungah lungdam kong koh nop thu in, mi tampi takin online pan ahi zongin, internet pan ahi zongin, phone pan ahi zongin, ka nu hong dahpih na hih manun, thatang zungtang le bangmah tawh lungdam kong koh zawh loh hangin ah, mun tuamtuam a a om Zomi khempeuh in ka nu hong dahpihte, lai hong khakte, phone tawh hong hopihte khempeuh tungah lungdam mahmah hi ing, lungdam hong ko ing. Topa in hong thuhsak hen la, Topa in thupha hong pia hen. In, no nong dahpih mah bangin ah, i Pasian in zong no tungah thupha tampi hong tungsak hen, lungdam mahmah hi ing. Tua ciangin ka nu pen thu um mahmah numei khat hi a, ka lung a nopna ah vantungah, vantung tung hamtang ding ahih manin nuam mahmah ing, ka lung nuam mahmah hi. Paul uh gen mah bangin kei ka hih leh ka sih ciangin vantung tung ding, tung lo ding gen thei lo hi. Ahi hang ka nu tung ding ahih manin tua pen in ka lung hong nuamsak mahmah hi. Tua bangmahin nu ahi khempeuh in zong thu um nu i hih tek ding Pasian kiangah ngen tek ni. In, ta, ka nu thu um khat nu a nei ka hih manin ah zong lungdam mahmah in, angtang mahmah ing. Amah a upna hangin na khempeuh thakhat thu-in a duh mahmah zate, tuibukte khatvei beek khoih kik nawn loin om thei. Tua bangmahin a mote, a tanute, midang ka ci ngam kei zongin, ka naute, a tu a tate khempeuh in a pi upna bangin a up ding zong deih mahmah ing, lungdam mahmah ei. In, tua tawh kisai pen, ka nu hong nusiat zawh kong dincilna ahih manin, hong dahpih, hong lungkhampih, hong lunglenpih, hong it hong ngai Zomite khempeuh tungah lungdam hong ko nuam hi ing. Tun i lesson lamah pai ni. Tuni le pen i lesson sin dan tu quarter limlim hauh pai mahmah sa mai hi ing. No bang ci na ngaihsun uh hiam? James i cih Topa sanggampa hi a, the book of James hi na, James la Jacob bu hi a, tuni pen lesson 10na ding hi ta, quarter lina bei ding hi ta. I sin tunga kipanin i nuntak dan ding James in ong lak in, ong hanthawn in, no na koi ci lak uh hiam? Hun nunung ta ahih manin, Topa Jesu ong kumta ding ahih manin, James in kam bek tawh hi loin, i feeling bek tawh hi loin, i taksa, i nuntakna, i gamtat, i khuahek tawh Pasian um ni ong ci hi in um in. In, tunia i sin ding bang pen a thulu en le hang, hauh mahmah lel hi. Bang ci nuam hi na um uh hiam? Lesson 10na hi a, a thulu Mangkam in weep and howl ci a, howl cih kammal pen ei kamin na khiat nop uh leh, kei sang a hoih zaw zong tampi in mu ding. Ken kahna le tauna ci, ahih kei leh thum in, tau in, awng in, kap in cih ci ding maw? Maw? In bang hanga hih thulu koih ai tam? Kap dingin, thum dingin, tau ngamngam dingin, kap in la maw, kah hi lo dingin weep, na kah khia, kap ziahziah dingin, tau ngemngem in cih pen hih thulu tawh bang hanga lesson a ten na koih ai tam maw ci-in ngaihsun hi. Bang hang hiam cih leh nang le kei adingin i mailam thu a genna hi. I kamngai en pak le hang, i kamngai en le hang, Mate lian guk a neu 21na na en le uh cin, bang hang hiam na cih uh leh, na sum omna munah na lungsim uh a om ding hi. Kua kampau a? Topa Jesu kampau. Topa Jesu in bang ci, na sum na pai uh a omna munah na lungsim uh om ding hi ci. Bang ong gen nuam deuh ai tam maw, tutung i lesson in maw? In, hiah sum le pai zong, sum le pai loin kinungta lo. Hih America bangah nasep om loin kinungta thei peuhmah lo. Innsap zong kingah lo. Bangmah kinei thei lo. In, ei Kawlgam khawngah i om lai-in time is money i ci hang, kitel siam loin, a hiang hih lai-ah tun taktak teh tel siam panpan ai dia. Bang hang hiam na cih uh leh, na sum na pai, na sum uh omna munah na lungsim om ding, Topa Jesu in ci. Ngaihsun sin aw le, i sum i paite koi lai-ah i koih hiam? Pasian kiangah i piak sum, Pasian adingah i piak sum ong kipia kik ding ci leh, tampi a piakhia i om hiam? Topa Jesu in bang gen nuam ai ding? Dotna khat ong dong ning ei. Thawhkik ni zingsang ciangin bill piak kul nawn kei hen la, nasep silbawl kul nawn kei hen la, hi leh bangzah ta-in a nuam diam? Khatvei ni ciangin tun tu laitaka hih America bangah nasem in zingsang tho baih in a hun in lap sawmin, tua banga lungkham sinkhamin tua nangawn zong i ngah zahzah i bill ah cing pha loin i nek i ding liamliam ciang i mawtaw bill, i innsap, i tui bill cing loin kilungkham mahmah ciat hi. Ahi hangin thawhkik ni ciangin tua bill piakte om nawn lo ding, tua lungkhamna khat bek om nawn lo ding, zingsang ciang bangzah ta-in a nuam zen tam maw? Na ngaihsun ngei na, khatvei ni cianga lei a suak ding, leivui a suak ding, kimanna a nei ngei lo ding sum le pai delhin i buai kha hiam mate? Ahih kei le i sum i paite a omna munah na lungsim om ding hi, ci ahih ciangin Topa kiangah i koih kha hiam? Tunia i lesson in bang hilh nuam ai ding ka lungsim sungah phawk in. In Ecclesiastes lian 10, a lian 5 neu 10, Thuhilhsia a lian 5 a neu 10-ah, sumdeihna lungsim na neih leh lungkim hun cih na nei ngei kei ding a, na hauhnop hangin na deih khempeuh na ngah ngei kei ding hi. Tua in hih in a mawknapi hi. Solomon at hi. Leitungah a pil pen Solomon hi. A hau pen zong Solomon hi kha ding hi. Zi zong tampitak nei in, tul bang nei in, a pa sang hau zaw hi. Hih Solomon kumpipa in a kampauna ah amah a hau penpen hi napi in hauhna a kici, nopna a kici, pilna a kici nei hi. Amah bang leitungah khat beek a nei om lo kha ding hi. Ahi hang bang kammal zang a, sumdeihna lungsim na neih leh lungkim hun cih na nei ngei kei ding hi. Sumdeihna lungsim. A taktak a Solomon kumpipa in hih leitung hauhna liatna khempeuh bangmah in kimang kei, a mawknapi hi, ci ahih leh nang le kei a dingin bang phattuamna i la tam? I ngaihsut ding kul sa ing, thupi sa ing. Solomon kumpipa nangawn in tuate khiatna nei kei, ci ahih leh a khiatna nei bang a ci nuam? Pasian kiang lo ngal, Pasian thu lo ngal lungkim nang om kei aina. Nang le kei a dingin zong Pasian thu lo ngal lungkim nang om kei. Solomon kumpipa zah in la hau ngei kei ni. Mi tampi tak hi America i tun ciangin Thai ah puak kik un a ci zong om, Kawlgam ciah kik leng nop zong a mainte a ci zong om ci ni. Hih lai-ah bel America hauh nading ahi zong, leitung mahmah hauh nading pen bangzah ta in Solomon kumpipa kampau mah bangin i hauh hangin a thupi zaw bang a, Topa thu thupi zaw, Topa hong itna tel a gupkhiatna i ngah ding a thupi zaw hi ci-in Solomon in hong hilh nuam hi ci-in ngaihsun hi. Tun i lesson atpa in James sungah simsin ni. A lian 5 sung a neu 1 panin 7 dong na na en nuam uh leh, a lian 5, Jakob a lian 5 en, Jakob ciangin James a lian 5 neu 1 pan 7 dong sim leng, bangci bang hong suak hiam? Sumhaute aw, tu-in hong pai un, no tungah hong tung ding gimna tawlna hangin kiko-in kap un, ci hi. Na sum na paite uh muat gawpin om hi. Na puante uh zong ngetin ne khin zo hi. Na kham na ngunte, na kham na ngunte uh zong kekseu khin hi. Tuate kekseuna in note langkhatah teci hi a, mei bangin note sa hong ne ding hi. Hih leitung hauhna, nopsakna, neih le lamte vantungah kikeng het lo tuak hi. Tua ahih manin na sum na paite uh kekseu in kimanna nei lo hi. Tua in nang le kei a dingin bang teng khansa, bang lesson hong hilh nuam hiam ci-a i lak ding thupi mahmah ding hi. Simsuk lai leng note in a nunung bel ni ciangin na sum uh na khol zo ta uh hi. Koi-ah khol? Hiah James in koi khol hong ci ahi hiam? Na ngai leng, ngai un, note in lo lai-ah an ate na khem uh a, thaman pia loin om na hih uh ciangin tua thaman hong kiko-in om hi. Tua lo lai-ah an mite kikona aw zong vantung mite Topa bil sungah tum zo hi. Mihaute, zawhthawh thu-a nasemte, a bawlsia mite tung hi. Nang le kei zong kihel lo, kici thei lo. Na ngai lecin, note in leitungah lungdam nopsakna ngah in na om zo uh hi. A nuai-ah kithah ni a dingin na lungsim uh na vak zo uh hi. Midik tungah thu na khen uh a na that zo uh hi. Amah in no hong thuk kik kei hi. Tua bang i gen ciangin Topa in hauh ding deih lo ai diam? Sum hauhna pen Pasian in phal lo ai diam? Hi het lo. En lecin Lai Siangtho sungah mihau a omna, Abraham te hau mahmah, Job hau mahmah, nisuahna lamah a hau pen kici ai na, Nicodemus hau mahmah, Joseph, Arimathea khua Joseph hau mahmah. Topa Jesu vuina na nei. Job hauhnate, Abraham hauhnate, hauhna pen Pasian in phal e, phal tham. Ahi hangin nang koici zat, i sum a i paite koici zat, sum neite in koici zat, Job in koici zat, tua hong hilh nuam hi leh kilawm sa hi. Tua manin Job hauh dante, ahih kei leh Abraham hauh dante, ahih kei leh Nicodemus hauh dante, Nicodemus bangin bang ci ai? Topa Jesu a luang la a, a vuite lakah Joseph Arimathea, Nicodemus, nungzui Johan, amau teng thum in vui ahi aw. Tua lakah nungzui Johan in a Topa sihna, Topa Jesu a singlamteh phungah ngak hithiat in ah, mel sia a, koi bangci bangin ka Topa hong vuisak tam maw ci a ngaihsut laitakin, mihau mahmah, Pilat mangpa a kihta lo, hangsan taka, thuman thutaka a sem ngam Joseph, Arimathea khuami Joseph hong pai in ah, Topa lai, phalna lai hong la in vui theihna lai, mihau mahmah ahih manin ama sih cianga a kivui nading suang a khuak ngiat, a sih nading a bawl ngiat, tua sungah Topa Jesu vui ahi aw. Tua ciangin paknamtui manpha mahmah, mizawngte leizawh het loh, mihaute, kumpite a sih cianga a kitheh paknamtui manpha penpente Nicodemus in hong tawi in ah Topa Jesu vuina in nei ahi aw. In Indira Gandhi te a sih lai-in ka zak ah bang hiam cih leh, singnamtui i cih man tam mahmahte tawh hal in haltum uh hi ci ahi ve. Tua manin Topa Jesu pen bangmah a neih loh hangin a kivui ciangin mihau penpente, kumpite kivui bangin kivui thei hi. Tua manin Joseph Arimathea te le Nicodemus te in a hauhna uh, a neihna uh Topa Jesu adingin zang uh hi. Nang le kei in e, en ni, hauhna pen Topa in a kham hi lo hi, hauhna pen Topa in a deih lo hi lo hi. Ahi hangin hih takah na sum na paite uh bangci zat na hi uh hiam ci i lesson hong hilh nuam sa ing. Hun nunung ta ahih manin, a lian 1 a neu 9 le 10 ah en lehang, miniam unau in ama inn sungah a sana tawh kilungdamsak hen. Sumhau unau in kiniamsakna thu ah kilungdamsak thei ta hen, bang hang hiam na cih uh leh bang gen, amah in lopa paak bangin mangthang ding hi, i maw? Mihaute ta le, mizawngte ta le, i nuntakna sau het lo, lopa paak bangin mangthang ding hi, paak bangin vul ding, tuikhu bangin mangziau ding hi. Tua i nuntakna, i hu Topa in hong kep lai pen sawt het lo hi. A tawntung nuntakna ding tawh saikak leng nak sawt lo, tua gen lo. Noah tuicin tun ma mite kum 900 nungtate tawh tuat leng, tu tunga ka nu a sih bang kum sawm kua gual a si tom mahmah hi. Tua tan nangawn nang le kei i nuntak khol loh mel kithei lo hi. Tua ahih manin hih takah Jakob in a genna a lian 1 a neu 9 le 10 ah, i maw, Pasian hong piak nuntakna pen lopa paak bang bek hi. Tuikhu bang bek hi. Tua ahih manin na om bangbang un, kiniamkhiatin Topa na sem un ci hi. Mangmuhna lian 3 a neu 17 ah sim lehang, Laodikea pawlpi, pawlpi sagihna kimu a, tua sungah Topa Jesu in a vaikhakna ah bang gen hiam cih leh, tua pawlpite in kihausakin, kipilsakin, kitheisakin, bangmah thuman pha, thuman thutakte kan lo a a om laitakin, Mangmuhna lian 3 a neu 17 ah, kei in ka hau hi, sumte nate nei-in samna om nawn kei hi na cih hangin, pumpi lunggimna, hehpihhuaina, zawnkhalna, mittawta puan nei lo a omna, na thuak lamtak thei lo na hih ciangin, nang in na hauh nadingin mei tawh kisiangsaksa kham ahi zongin, puan nei lo a na omna zumhuaina kilah loh nading ahi zongin na silh ding puanpak ahi zongin, mit khuamuh nading, mitza ahi zongin, kei kiang pana na lei nading kong hansuah hi. Ngaihsun sin aw le. Laodikea pawlpi kihausak, kipilsak, kineisak, na puan hoih pen guaktanga na om loh nadingin kua kiangah lei in ci hiam? Kei kiangah, Topa Jesu kiangah lei ding. Mit khuamuh lo na hi, mit tawm na hih manin na mitza ding koi ah lei in ci hiam? Topa Jesu in kei kiangah. Na khempeuh a kisam khempeuh a taktakin Topa kiang beka om hi aw. Tua ahih manin nang le kei in, mi tampi takte in, tu leitung a nungta mi tampi takte in, hih leitung a teng tawh a lungkim khak pen Pasian kiangah a thupi zia, Topa Jesu neih zia, Topa Jesu bek i kitangsap zia, Jesu bek ei a dingah a kitangsam ahih zia telsiam lo i hihna Topa in hong gen nuam hi. En lehang, Luka a lian 17, a neu 27 ah sim lehang, mi khempeuh thei, Noah i teembaw sungah a lut ni dong mite in an ne, tui dawnin kipi kitengsakin om uh a, tuicin a tun ciangin amaute khempeuh kisia uh hi. Tua mah bangin Lot a khan laitakin amaute in an ne, tui dawnin sum lei sum zuakin inn tuh khaici lamin, inn lamin a om uh hi. Ahi hangin Lot in Sodom khua sung pan a taikhiat ni-in vantung panin mei le kaat guah bangin zu a, amaute khempeuh a kanggawp hi. Mihing Tapa hong kilat ni ciangin tua tawh kibangin a piang ding hi. Hihte khempeuh Topa Jesu hong pai nading limcinna, Topa Jesu hong pai ding cianga thupiang ding hi a, na ngaihsun lecin. Noah i tuicin tun ma-in nu le nu kiteng, pa le pa kiteng in ah, tua khit teh Noah i tuicin tung hi. Sodom le Gomorrah a kan ma-in nu le nu kitengin, pa le pa kitengin ah, tua khit teh Sodom le Gomorrah kang hi. Ngaihsun aw, Zomi kong it u le naute, hih leitungah, America gamah, Europe gam tengah, Australia, nu le nu teng, pa le pa teng ta ahi. Bangtan vei leitungah hoih lai tam, ngaihsun aw. Pasian gel ahia tua bang? Pasian gel lo, ut banga a gamtat uh ciangin a sawt loin tuicin tung, a sawt loin Sodom le Gomorrah kang tum. Tun na mitmuhin i theihin nu le nu teng, pa le pa teng, kumpi in phal, pawlpi sungah kiphal, mulkimhuai, bangzah vei hun hoih i nei lai tam? Jesu hong kum ding a nai cianga thupiang dingte hi a, nang le kei gupna i lunggulh le i khuadak hun hi. Khuadak a i vil kul hun hi. Tua ahih manin Luka a lian 8 a neu 50 sim lehang, ahi hangin Jesu in a zak ciangin, lungmang kei un, upna na nei uh leh a dam ding hi, ci-in kikhopna inn upa kiangah a gen hi. A taktak a Jairus tanu a natna pan Topa Jesu in, damsak ning ei, kei hong pai in, damsak ning ei, a cih ciang, pai in ah mihonpi a tun ma in ah, Jairus tanu si in ah, tua ciangin mi tampi takin, "Topa, gimsak kei o, na tanu si ei." Topa Jesu in bang ci hiam? Lunghimawh ken, bang nei in ci hiam? Lungmang kei in, upna nei in, nang le kei in up ding. Jesu in damsak thei hi cih upna a neih manin Jairus tanu a sisa thokik hi. Nang le kei zong Jesu i up ding ahi. Jesu na up leh hih hun haksa khempeuhte ah kantan zo bek ding. Gamtat hoihna tawh kuaman gupna ngah lo. Pau tawh gupna a kingah hi lo. Topa Jesu a um a, Topa Jesu cih banga nuntakna, Jesu nuntakna i neihna, Jesu i mu, i muanna in suahtakna ngahsak ahih zia i theih ding thupi mahmah ding hi. Tua manin ah Topa Jesu in Jairus kiangah, "Lunghimawh ken, upna nei lecin na tanu dam ding hi," ci hi. En lehang, Timote nihna simsin ni. Timote nihna a lian thum, a neu khat na na en un la, hia simkhawm ni. Ni nunung ciangin bangteng piang ding a cih thu hi. A nunung bel nite laitakin haksa hunte hong piang ding hi, ci-in na ciamteh un. Bang hang hiam cih leh mite in amau pumpi uh a it mi, sum it mi, kisa thei mi, lungkhauh mi, mi gensia thei mi, a nute a pate thu a mang lo mi, hehpihna a phawk lo mi, a siangtho lo mi, ngeina banga itna a nei lo mi, kitotna lungsim nei-in mi a gendai thei mi, a pumpi a kem zo lo mi, a hangsan mi, a hoih lam a deih lo mi, thuciam a sasak mi, thuhilh a ngai nuam lo mi, a kisia theite tawh a hai thei mi, Pasian sangin leitung nopsakna a it zaw mi, Pasian biakna phat a puatham teng zui-in, ahi hangin a vangliatna a nial mi ahi uh hi. Tua bang mite na pelin leitung hun nunung cianga thupiang ding hi a, tu bang hunin leitung bang ci munah om hiam cih i theih ding hi. Paul in Timote kiangah na genah, tua pen nang le kei a dinga phattuamna i neih nading ahi hi. Luka a lian 12, a neu 16 pan sim lehang. Luka a lian 12, a neu 16 pan sim lehang. Mihai, mihaupa tangthu hi a, 16 panin nai lo sim ni. Thugentehna khat a genin ah, sumhaupa khatin a lo panin an tampi a nei hi. An teng koih nading om lo ahih ciangin bang ka cih ding hiam cih na lungsim sungah ngaihsun hi. Hih bangin bawl ning, ka sal ka phel ding a, a lianzaw in ka lam ding hi. Tua sal sungah ka an le ka sum khempeuh ka koih ding hi. Ka kha kiangah, ka kha aw, kum tampi zat ding na tampi ka khol zo hi. Khawl inla, an ne, tui dawn, nuamsa in om in, ka ci ding hi, a ci hi. Ahi hangin bang ci? Pasian in, mihaipa aw, tuni takin na kha a kila ding hi. Na kholsa nate kua in luah ding ahi hiam, a ci hi. Tua mah bangin ama ading sum a khol hangin Pasian mai-ah a zawng mi in tua pa tawh a kibang ding hi, a ci hi. Hih lai-ah Topa Jesu thugentehna hi a, mihau, mihaipa, hih leitung bek lunggulhna in, hih leitung in nuntak tawntungna hong ngahsak het lo. Hih leitunga i nuntakna in vantung nuntakna khak theih tham hi. In tua pen hih mi a hai mihaupa thugentehna i ngaih takteh, nang le kei in, Zomi u le naute in phattuamna i ngah lawhpih ding deih mahmah hi. James in hong hanthotna, hih leitung bel i nuntak nadingin a kisam ciang khat om. Dena i phawk mah bangin hauhna pen Pasian in phal lo, het lo. Job te, Abraham te, Nicodemus te, Joseph Arimathea te, Jacob te, mihau vive hi. Upna sungah Solomon hau, David hau in hauhna tawh kidim uh hi. Ahi hangin Solomon bang en lecin bangci suah hiam? A sih ding ciangin a hauhnate sangin ah, a zite bawlin milim bia-in a tawpna a nuntakna a hoih tawh ni gong choh lo cin i maw, hong bei hi. Tua ciangin Samuel masa a lian 25, a neu 2 ah a tangthu in gen ni, simdah ni. Tua pen Nabal tangthu hi a, David in Saul kumpipa in thah dinga a zonzon laite in David in gampalaka bu-in ah mihing 600 tawh tai kawikawi in Saul thah ding lau in bu kawikawi in om uh hi. Tua laitakin Nabal a kici mihau khat om in ah, Abigail, a zi pen Abigail hi in ah, tua pen a tuucingte khempeuh, gamsa pan hi ta leh, gal pan hi ta leh, David le a lawmte in hu in kem in om uh hi. Khatvei ni tak ciangin David in ah, Nabal kiangah huhna ngen dingin a nasemte sawl hi. Va pai unla, Nabal kiangah huhna tawm va ngen ding un, ci-a a gel, a sawl leh Nabal in bang na ci a, Ka topa huhna, i David in ah hong sawl in ah, tua bang, tua bang haksatna nei ing, hong huh leh ci nong gensak e, a cih ciangin Nabal in kiphatsakna le kiliansakna tawh ut bangin kampau in ah, kua e, na topa uh, tu laitakin mi hoih lo pawlkhat pen a topate kiang pana taikhia mi tam ve aw, mate ci hi a, ahi ve. Tua bang lianin David sawltakte in hong puak uh ciang David in bang hih sawm a, thakhat thu in a lawmte kiangah a namsau tawh gal king dingin Nabal le a suankhakte khempeuh, Nabal tawh kisai khempeuh vekpi in khat beek hin khawi lo ding ci hong pai uh hi. Tua hong paina pen Nabal zi in thei lian ahih manin, Nabal zong theisak loin thakhat thu in a thum dingin pai a, a nasemte tawh, sakol tawh van nek theih tampi tak pua in ah, David kiangah hong thum in a mai-ah bokin bia in ah, i a thu teng khempeuh a gen ciangin, Nabal nuntakna pen David in, Nabal bek ahi lo a zi a ta, amah tawh kisai khempeuh a simang ding panin ah a zi in honkhia thei hi. Ahi hang Nabal in tua thu pen gen ngam, a zi in gen ngam lo, a tawpna ciangin i zu khama a omna mun a gen takte thakhat thu in ah nung lau in a lungtang khawl in si hi. Hih lai-ah en lehang hauhna pen Topa in phal hi. Ahi hang hauhna pen na kiphatsakpi a, kiliatsakpi takte bang suak hiam cih, a siat huai zia, a lau huai zia. Khat en kik lehang, Hezekiah kumpipa mihoih, Hezekiah kumpipa, kumpi nihnate, kumpi nihna a lian 20, a neu 12 ah sim lehang, Hezekiah kumpipa pen i Israel kumpite khat hi in ah, amah a hoih khat hi. Tua laitakin kamsang Hezekiah tawh khangkhawm in ah, natna nei ahih manin tua a natna pen kamsangpa pai in ah, kamsang Hezekiah in ah, tua na natna tawh na lam nawn kei ding hi, tua na natna tawh na si ding hi, ci ahi ve. Tua ciangin amah pen kawm lam ngai in ah, nakpi takin kiko in ah, Topa aw, ka gamtat hoihnate hong ciamteh inla, nong hehpihna tawh hong sisak nai ken, ci-a a ngetteh, kamsang Hezekiah in na si ding hi a cih khitsa a pai kim lai. Ngaihsun le, hong kileh kik inla, Topa in kileh kik inla, Hezekiah in thu ngen a, ama thu ngen a, ken dawng kai ciang kum 15 nungta lai ding hi, ci-in va gen in, ci ahi ve. Tua kum 15 va nungta lai ni ci a va ci kik ciangin bang tawh teci hi ding hiam a cih teh, ni kileh kik ding ci-a a sign ngen in. Tua bang liana Pasian in pia hi ve aw. In ve Zomi u le naute ngaihsun le hang. Pasian in Hezekiah kumpipa tungtawnin mihing khat bek lel tungtawnin a thungetna a dawn ciang ni kilehkiksak hi ve aw. Nang le kei zong e, kamsang Elijah zong mihing khat bek hi a thu a ngette, kum thum le nga guk guahtui kanga a ngetkik ciangin guahtui zusak. Kamsang Elijah thu ngenin a thunget sung mahin vantung pan meikuang kesuk thei. Pasian in i thungetna, mihing khat bek thungetna in zong vangliatna nei. Pasian i muan ding, Pasian i up ding kitangsam a vangliatna a nei pen i Pasian hi. Tua hi pen hi Hezekiah kumpipa in tua banga ong dam ciang Babylon gam mipilte in aksi a et uh ciangin vantunga na lamdangte a en, aksi lamsiamte in ni le kik cih ong mu uh teh, hih thu bang hang hiam ci-in ong kan uh hi. Ong kan uh ciangin kua kiang ong tu hiam cih leh Hezekiah hang hi. Hezekiah kumpipa, Judah kumpipa i thungetna Topa in dawng a, tua manin ni kilehkik hi ci uh ahi ve. Tua ciangin Babylon kumpipa in a mipilte sawlin vatsamsak a, Babylon galkapte ong pai in ah, Hezekiah kiangah bang hanga ni kilehkik hiam ci-a kan dinga ong pai takteh, Hezekiah kumpipa in bang na lak e? Ngaihsun aw. Tua Babylon gam pana ong paite pen a neihsa teng lak mikmek hi. Amau theih nop pen bang hanga ni kilehkik hiam ahi ve. Ahi hangin Hezekiah kumpipa in bang na lak, a hauhna teng, a kham a ngun teng, a galvan teng, ka muanhuai zia a lah loh khat beek om lo, ci zia na ahi ve. Pasian in kamsang Hezekiah sawl kik hi. Va pai kik in la, in tua a lah teng pen a taktakin Babylon ten ciahpih ding uh ahi aw. Isaiah kilehkik in. Kamsang Isaiah kilehkik teh, Hezekiah kiangah bang ci hiam, nang tua ong paite kuate? Aw, hihte pen Babylon galkapte ahi ve. I, ka minthanna hi a, i gamte en dinga ong pai, lamdang sa ong pai ahi ve. Bang teng mu a, bang teng lak nei e? Ka lah loh khat beek om lo e, ka hauhna teng, ka galhiam teng, ka sum, ka pai teng, kham le ngun teng, hia, hai teng, a van kumpi liatna teng, ka lah loh khat beek mahmah om kei. Kamsangpa in bang ci, i maw, a taktakin, Pasian in tuate lak ding hi loin, Pasian in vantunga a om Pasian in ni kilehpeisak kik pen Pasian hi ci-a na gen ding deih a, nang ahi hangin nang Pasian tawisang loin nang le nang kitawisang na hih manin na ciamteh aw. Tua Babylon ten a muh na lah van khempeuh a vekpi-in Babylon gamah kila ding ahi ci ahi ve. Ngaihsun dih ve. Hezekiah kumpipa dingin kingaihsun lecin, bang ci na sa hiam? Ama ong theih nop pen ni bang hang kilehkik hiam hi in, ahi hangin ama gen nop pen a neih lam teng khempeuh lak ahi manin a neih lam teng khempeuh a muh teh ip lahin kihta het lo lel ahi manin a vekpi-in sut in deihgawh ahi manin gal bawlin a tom a teh tua teng a neihsa khempeuh ei Babylon gamah tung kik hi. Hih lai-ah Hezekiah hauhna pen banga kimang, Pasian kiangah i ap loh na khempeuh khat beek a kimang, khat beek om lo. I theih ding thupi mahmah ding hi. Sawltak a lian 3 a neu 1 pan 10 a sim leng, hoih kongkhak gei-a tupa, khebai pa, Peter le Johan kikhawm a, hoih kongkhak a tut sawt mahmah ta ahih manin mi khempeuh in thei. Peter le Johan kikhawm dinga hong pai takteh, aman zong sum na lamen, sum a laih takteh, Peter in bang kammal na gen a, kham le ngun ka nei kei hi. Nazareth khuami Jesu min tawh tho inla kalsuan in. Thakhat thu-ah tawh Peter in a hopih teh, hoih kongkhak a gei-a tupa pen lamen in ah, bang hiam khat pia dingin kilamen ahih manin limtakin dak to a, a hang Peter in bang ci? Kham le ngun ka nei kei hi. Nazareth khuami Jesu min tawh tho inla kalsuan in. Ngaihsun sin aw le, koi manpha zaw? Kham le ngun manpha zaw maw, tua a damna manpha zaw? Sum le pai in a damsak thei het lo, sum le pai tawh a kidam zo het lo na pen Topa Jesu in damsak ziau thei. Siluang numei nu zong zato ah mun khempeuh ah paina a bawl pen a dam het lo, a neihsa khempeuh bei-a a bawl khit teh a dam lo pen Topa Jesu puan lawng a dam ahi a. Bang manpha zaw, ute naute? Topa Jesu manpha zaw ahi a, hauhna nop manpha zaw ahi a. Matthai lian 25 neu 31 pan 45 na Lai Siangtho sim nawn kei ni, i hun in cing lo kha dih teh. Topa Jesu in thugentehna na gen a, a taklamah tuu, a veilamah keel, tuu le keel a khenna ah a taklamahte kiangah, ka puan ka neih loh laitakin puan hong silhsak hi, ka gilkial laitakin nong vak uh a, ka dangtak laitakin tui nong pia uh a, cimawh a ka om laitakin nong kem uh a, lenna ka hih laitakin nong do uh a, thong sungah ka om laitakin nong veh uh hi. A taklamahte in bang ci? Topa, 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 cika, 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 hong mu a hong bawl ka hiam i maw? Hih ka sanggam a neu pen tungah na bawlte uh kei tungah hong bawl hi uh teh. A veilamahte kiangah, ka gilkial hang hong pia kei uh teh, dangtak hang tui pia kei uh teh, puan neih loh ka hang, cika, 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 Topa, hong mu zenzen a hong pia lo ka hiam? Na huh theih, na piak theih, ka sanggamte a na huh loh uh teh, kei hong huh lo uh teh, ci-in ah, a veilamah omte kiangah ka le meikuang sungah sawl a, in ah. Hih lai-ah i ngaihsut dingah, Zomi ute naute, i nuntak sungin i mi a dingin, mizawng cimawhte a dingin bang i sep theih om hiam? Paunak a lian 3 a neu 27 pan 28 ah, nangmah hih zawh ding thu ahih nak leh midangte kitangsapna huh tawntungin, na vaihawmsak theih pah ding ahih nak leh zing ciang hong pai kik in, ci-in hun sakto kei in, ci a, in ah. Nang le kei in i hih theih a om hiam? Zomite, America omte in i hih theih a om hiam? Ci ni maw? Tua Jakob in bang ngah ta, ei hong hansuah hiam? Jakob lian 5 neu 4. Ngai un, note lakah, sorry, Leviticus, Leviticus 19 neu 3. Note a kuamah peuh in na nu le na pa zahtakin, note in ka Sabbath-te na tang ding uh hi. Keimah in Topa na Pasian uh ka hi hi. Topa in amah i biak ding le biakpiakna pen, Mangmuhna sung bangah biakpiakna kituh, dawimangpa le Topa Jesu biakpiak ding kituh uh hi. Tua manin Topa Pasian in, keimah in Topa ka hi hi, ci tangtang hi. En lehang. Jakob lian 5 a neu 5, note in leitung lungnopsakna na ngah in na om zo hi. Kithah ni a ding na lungsim uh na vak zo hi, ci. Khristiante sep ding pen Matthai lian 25 sunga a neu 25 pan 30 ah na sim le uh cin, tuu le keelte, tuute tungah a sep ding pen hi. Hih tawh kisai-in Sodom le Gomorrah-te in bangmah a sem kei uh hi. Mizawngte huh tuan lo uh hi. Sodom le Gomorrah-te hau kisai-in, a nek zawh val uh tampi tak om a, ahih hangin mizawngte khat bekin phattuampih lo uh hi. Ezekiel lian 16 a neu 49 en lehang. Na sanggamnu a mawhna in maw hih bang hi, ci. Amah le a tanute in nek ding tampi nei-in nuamsa mahmahin daitakin om uh ahih manin amaute kiphasak uh a, a zawng a cimawhte don lo uh hi. Topa Jesu in bang ci hiam? Mizawngte note tawh om tawntung ding hi, ci ahi na. Tua manin i mizawngte huhna, Topa in hih leitungah i ompihte khempeuh i kep i huh ding Topa in nana hong deih hi. Paikhiatna, Piancil a lian 14, a neu 22 pan simsim ni. Ahi hangin Abraham in Sodom kumpipa kiangah, "Vantung le leitung a bawl a sang pen Topa Pasian tungah ka kiciam zo hi. Nangmah in Abraham ka hausak hi, ci kha ding na hih manin, mim khau zang khat nangawn ahi zongin, khedap khau ahi a, nangma ahi khat peuhpeuh zong ka la kei ding hi. Tangvalte neksa, kei tawh hong kuan mite tan dingte lo buang bangmah ka la kei ding hi. Aner, Eshkol le Mamre te amau tan ding lasak in," ci ahi ve. Abraham, Lot te innkuan Sodom le Gomorrah panin Chedorlaomer kumpipa in a mat khit teh Abraham in va honkhia, tua a hotkhiatna ah Sodom kumpipa in na deih teng la aw a cih pen, hih lai munah Abraham in bangmah deih keng, nang Pasian bekin hong hausak in, Abraham ka hausak ci kha ni cin khat, mim khau khat zong la kei ning, khedap khau khat zong la kei ning. Ahi hangin hiah ka kuanpih tangvalte nek dingte nana pia in, ci lel ahi na. Hih lai-ah i hun in cin nawn kei na, khat hong sim lai ning in maw. Jude a lian 11, Jude a lian, Jude a neu 11 ah, amaute in gimna thuak ding uh hi, bang hang hiam na cih uh leh, amaute in Kain lampi zui-in thaman ngah dingin Balaam mawhna manlang takin zui-in a delh uh a, Korah nialna pawlpi tawh a kisia uh hi. Hih lai-ah mi nam thum gen ahi na. Kain, Kainan tawh, Balaam tawh, Korah tawh. Tuate i nuntakna pen tawh na genteh hi. Tua manin tua i lesson genna bulpi ah kap inla, thum in, tau in cih tawh kisai-in, hih tua i nuntakna sungah Pasian hong piaksa thupha khempeuh, Topa a dinga i zat kik pen in man nei-in, tua lo a i hih khempeuh mawkna ahih zia. Ci ni ei, i hun hong cin lo ahih manin lungdam mahmah ei. A zanga khempeuh Topa in thupha hong pia hen la, kilamdanna nei sak hen la, mai Sabbath teh kimu ni.